زاناں کہ تنگ انت زامران، چاردہمی بہر۔ نبشتہ کار اسلم تگرانی۔ سیمسوری کور ءِ گوزگ ءَ پد جمپانی پرگ ءَ پکا ءِ کسانکیں سنگر کلاتے ات۔ منی کستریں گوارزتک ءَ من ءَ جست کت، ناکو، اے ادا ہور ءَ سپاہیگ چے کن انت؟ منی بابل، اے بلوچستانی ایم ءِ پان پاسپان ءِ وطن انت۔ ڈن ءِ سرا سئے زمباد اوشتاتگ ات، یکے ءَ وتی سربار پلاسٹکے پر داتگ ات۔ ہدا بزانت چونیں وردنی چیز اتنت۔ دانکہ ما اومر ءُ ماہو ءِ ادیراہانی ڈن ءَ اتکیں، کسانیں شیپانی آپ کم ترتگ اتنت۔ جمبر برز کشان ات، کمک ہما دیم ءَ کور ات۔ پیریں مردمانی گوشگ ءِ ردا ہمایانی ہوش ءَ ہمدا بلاہیں چمگے بوتگ۔ قبلہی پہنات ءَ زمانگی لوگانی بنپد ءُ کڈکانی ڈوک پہ گواچنی ءَ ہیر ءُ ربد اتنت۔ دریگتے ادا دمبچار ءُ زمین زانتے بیتکیں۔ اے ڈوک ءُ کوہنیں کلانی رازے آشکار کتیں۔ لہتیں مردمانی گوشگ انت، ماہو ءِ کبر کور ءَ ہا دست بوتگ، اومر ءِ ہید انت۔ ماہو ءُ اومر ءِ مات گوار، یکے دومی ءِ ترزتک بوتگ انت۔ ماہو اومر ءِ نامینتگیں دشتار بیت۔ ماہو ءِ مات بیران بیت، اومر ٹہل بیت، وتی مات ءَ گوشیت، من اے لمپی ءَ وتی دشتار نہ کناں۔ آ پہ روزگار درہیں جہاں روت۔ دور ءُ نوبت جنان ءُ پدی بوان بیت۔ دیر ءَ پد واتر کنت۔ میتگ ءِ مردم رمب کننت، اومر ءِ وش اتک ءَ کاینت۔ ہمے جنینانی تہا یکے ءِ رنگ ءُ داب اومر ءَ وتی نیمگ ءَ کشیت۔ سہت ءُ دمان ہمائی ءِ ماہتابیں دیم ءَ وتی چماں درنگ کنت۔ مردمانی روگ ءَ پد ہمے جنین ءِ جست ءَ کنت۔ بلے مات ءِ گوشگ ءِ ردا اے ہما لمپی ئیں ماہو انت کہ نوں رستگ ءُ مزن انت۔ مرد ءِ لوگ ءَ انت۔ اومر ءِ دل پہ ماہو ءَ تلوسیت، پہ ماہو ءَ وتی ماہور ءَ ہاپا کنت، یکے دومی ءِ مہر ءِ چمگ ءَ کپنت۔ یک روچے میتگ ءَ سوری بیت۔ ماہو سور ءَ نہ روت ءُ اومر ءِ کرا کئیت۔ ماہو ءِ برات باز بنت، چہ آہاں یکے ناسرپد ءُ نزانتکارے بیت۔ مردمے شگان ءُ پگان کننت کہ تئی گوار پلانی ءِ پشت ءَ کشتگ۔ ہمے گپاں گوں کئیت، تچک ءَ اومر ءَ زہمے جنت۔ اومر مرگ ءِ کنڈ ءَ آپ وارت۔ باز گوشیت، میتگ ءَ مزنیں جنگے پاد کئیت، بازیں مردمے ٹپیگ بیت، ماہو ءُ اومر دوئیں مرنت۔ اشانی کل کنگ ءِ وہد ءَ عجبیں ندارگے گندگ بیت۔ مردم لاچار بنت، دوئیں ہور بنت، واللہ عالم۔ عبداللہ ہمے قصہ یک زمانگے ماہتاک بلوچی ءَ نبشتہ کتگ ات، بلے من نہ دیستگ، دریگتے من بہ ونتیں۔ ہمے ڈن ءَ ماہو ءُ اومر ءِ ڈن ءُ ہدیرہ گوشنت ءُ ہمے شکانی سرا نام ءُ رمس نبشتہ انت۔ بلے روچ ءِ برانز ءُ زمانگ ءِ سارت ءُ گرماں منی وڑیں مردماں اشاں ونت نہ کتنت۔ اے ڈنانی قبلہ ءِ نیمگ ءَ مزنیں جمپ ءُ تاپگ ءِ سنٹ ات کہ ہمدا مزن بندگاہے ات۔ یک سالے ہمدا سائیکلی گورکسکے ءَ ما نیوانو ءَ شتیں کہ نزیک ات۔ مات کور ات، اے کور ہمینچک جہل ءَ روان کنت، ایشی ءِ زید ءِ ہمراہی ءَ نام مٹ بوان بیت۔ کاچرے مزن ات، آپ ءِ شہاری باز ات۔ مردم دو ترس ءِ آماچ اتنت۔ اولی ترس ہمیش ات کہ کور بگندے ببارت، راہسرانی میتگ ءُ میناز ءَ بارت، کور کچگ ءَ جنان ءُ پروشان میناز ءَ دیم پہ کیچ ءَ ایر رچیت۔ ہمدا کہ تاپک ءِ سنٹ ایر دنت، چو میرانی ڈیم ءِ وڑا قدرتی بندگاہے۔ سالدر 2022 ءَ اسد عمر ءَ سے ارب کم ءُ گیش ءِ پروجیکٹ ءِ کہ ایشی ءِ کار اوشت ءِ آماچ انت، مزن کور ءَ دو مات کور، یکے مین ءِ کور ءُ دومی سمبلانی مان انت۔ کشی ءُ کری کور حساب ءَ نہ انت۔ مین ءِ کور ءِ سرکوتان ءَ، سمبلان ءِ سرمومیچ بگر دانکہ درپکان ءُ ٹینگ ءِ پشت ءِ دراہیں آپ ہمدا ایر رچنت۔ چہ ایشی ءِ بندگ ءَ کچگ دراہیں وڈ ءُ ڈن میت، تاپکی لگ درست آباد بیت۔ ءُ اگاں میرانی ءِ دروشم ءَ چینلے بکنت، تانسریں مکران ءَ گلہ دات کنت ءُ زرعی انقلاب ءِ کشت کشاری مٹ ءُ بدلی آورت کنت۔ شرط ہمیش انت، بلوچ چم ءَ وتی دست ءَ مہ جنت۔ ہسٹری میکر بلوچی۔ مئے چینل ءَ لائک، شیئر، سبسکرائب بکن۔